Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Воштӥсько тылпулэсь утиськонъя куронъёс. Куарусёнысен вань квартираосын но коркаосын извещательёс луыны кулэ. Мошенникъёс банк картаосысь лушкаськон ужъёсазы нылпиосты кыско. Ижкарын кык учыр пусъемын ни. Кызьы утиськоно? Можга ёросысь трактор возёсысь скалъёсты робот кыске. Светлана Добрякова паймиз фермаысь ужан радлыклы. Шуланы яра. Оскытэ «Шулдыр шуландыр» фестивальлэн авторез, Кез ёросысь Олып гуртын улӥсь Александр Иванов. Тылпу потон сярысь ивортӥсь извещательёсты пуктылон уж элькунамы туэ азьланьтэмын луоз. Соосты дунтэк сётъяло трос нылпиё семьяослы, сӧсырмуртъёслы но арлыдоослы. Со сярысь журналистъёсын пумиськоназ вераз МЧС-лэн элькун управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин. Ижкарын ар пумозь 1300 пала извещательёсты пуктылыны чакламын. Туннэ тылпулэсь утиськонлы нимысьтыз саклык. Кылем арын 1-тӥ южтолэзьысен быдэс Россиын выль куронъёс улонэ пыӵало. Нимысьтыз датчикъёс луыны кулэ трос калык люкаськон юртъёсын но выль ӝутэм коркаосын. Извещатель луыны кулэ каждый коркан, кудӥз выль корка лэсьтэмын, пуктэмын со тани 1-тӥ мартозь, и 1-тӥ март бере басьтэмын разрешение эксплуатировать карыны со коркаез. Улыны коркаез, да. Сое сёто администрациосын, ми администрациосыз тоже предупредить карим ни, кин сётъяз, соос тоже наказать каремын луозы штрафен, соос извещательтэк сётӥзы ке разрешение улыны со коркаосын. Нош куарусёнэ тылпулэсь утиськонъя куронъёс воштӥськозы. Извещательёс пуктэм арез лыдэ басьтытэк вань квартираосын но нимаз коркаосын луыны кулэ луозы. Соин ик спасательёс датчикъёсты али ик юнматылыны курыса улосчиосмылы вазисько. Вераны кулэ, берло вить ар ӵоже извещательёс 40-лэсь трос адямиосты тылпуосын быронлэсь утизы. Мошенникъёс банк картаосысь лушкаськон ужъёсазы нылпиосты кыско. Со сярысь верало кун пуш ужъёсъя элькун министерствоын. Ижкарын кык учыр пусъемын ни. Одӥгаз 46 аресъем воргоронлэсь 10 000 манетсэ лушказы. Мошенникъёслы ачиз но валатэк юрттӥз солэн нылыз. В Устиновском районе в полицию обратился 46-летний ижевчанин, сообщивший, что с его кредитной карты похищено 10 тысяч рублей. Сотрудниками полиции установлено, что поздно вечером в одной из социальных сетей 12-летней дочери потерпевшего со страницы подруги пришло сообщение с просьбой написать номер телефона. В последующем, в ходе переписки под различными предлогами, злоумышленники просили написать коды, приходившие в СМС-сообщениях. Анаез сярысь ивор курыны кутскем бере гинэ нылаш валаськиз, мурт адямиосын мерлыко герӟетъёс пыр вераське шуыса. Но бер вал ни, атаезлэн картаезъя со валэктонъёс сётыса вуттӥз. Нош мукетыз учыр Ижкарысь Первомай ёросын пусъемын. Быдэ вуымтэ пияш уж утчаса вазиськиз. Уждун тырон понна анаезлэн картаезъя ивор сётӥз. Отысь соку ик мошенникъёс 8000 манетсэ кыскизы. Кык учыръя но уголовной уж ӝутэмын, эскерон мынэ. Школаосысь 11-тӥ классъёсын дышетскисьёс 1-тӥ тулыспалозь ЕГЭ сётоно тодметъёсты бырйыны кулэ. Туэ йылпумъясь аттестация 14 предметъёсъя чакламын. Ӟуч кыл но математика, котьку сямен, одно сётоноосыз экзаменъёс. Нош мукет 12 тодметъёсты но соослэсь лыдзэс егитъёс асьсэос бырйыны кулэ. Со луыса вузъёсын пусъё: нылпиослы дунъяны кулэ асьсэлэсь тодон-валанъёссэс но рос-прос тодыны, кыӵе удысъя соос азьланяз ӧнер басьтыны малпало. Мием, кылсярысь, УдГУ-ын тужгес но трос мылкыд карисьёс вал айти но юридик каръёсъя. Шаерын улӥсьёс автобусъёслэсь ветлэмзэс чакланы быгатозы ни. Транспортъя элькун министерствоен ӵектэм приложение транспортлэсь кытӥ мынэмзэ возьматоз. Со тужгес умой толалтэ, пассажиръёс чаклам дырлы дугдылонэ потыны быгатозы. Электрон огъетэ вань перевозчикъёсъя ивор ватсамын луоз. Соос али 53. Ижкар транспортэ сяна, приложение пыр адӟыны луоз кар но улос кусо автобусъёсты. В первую очередь оно всё-таки, да, вводится для контроля, потому что постоянно приходят обращения, что вот маршрут такой-то автобуса постоянно задерживается, автобус не пришёл. Мы потом начинаем разбираться, запрашивать данные у перевозчиков, сверять с путевыми листами. И в результате часть фактов не подтверждается. Вот по этой системе как раз и будет видно, где действительно находился автобус и по какой причине он либо выполнил с опозданием рейс, либо его не выполнил. Чаклам радлыкез тӥяса ужась перевозчикъёс лицензитэк но кыльыны быгатозы. Электрон огъет эскерон вылысь ужаны кутскоз туэ гужем. Нош ар пумын приложениез вань мылкыд карисьёс кутыны быгатозы ни. Миллион тонна йӧл поттыны эшшо но матэгес луизы элькунысьтымы гурт предприятиос. 2021-тӥ арын гурт но фермер возёсъёс 910 000 тонналэсь тросгес йӧл кыскизы. Со сярысь элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Вань йӧллэсь ӝынызэ куать ёросъёс сёто: Вавож, Шаркан, Можга, Алнаш, Ува но Балезино. Возёсъёс сое килограммзэ шорлыдын 28 манетэн вузазы. Туэ гурт но фермер возёсъёс 960 000 тонна йӧл кыскыны ужпум пукто. Ватсалом, пудо вордон удысэз азинтыны элькунамы 1 миллиард 200 миллион манет уксё висъяськоз. Элькунамы мием роботъёсты уже кутӥсь витез выль ферма ужаны кутскиз. Со Можга ёросысь трактор возёсын. Отысь скалъёс кужмысь карытэк ас мылкыдзыя кыскисько. Вераосызы йӧл тырмемъя асьсэос робот доры лыкто. Светлана Добрякова паймиз фермаысь ужан радлыклы. Та черод кыскиськыны. Роботэз миськон дыръя скалъёс люкаськыны кутско ини. Соос асьсэос валало, ку веразы тырме. Можга ёросысь трактор возёсын ар ӵоже ини скал кысконын выль сӧзнэтэз уже куто — роботъёсты. Огез скал потэ, мукетыз сьӧраз ик пыре. Нырысь робот рос-прос веразэ миське, собере лазерен утчаса аппаратэз вера вылэ интыя. Отын соослэн чыртыязы тӥни марымъёссы вань, датчикъёссы вань, и каждыез отын гожтэмын, кинлэн кызьыгес вераез расположены, каждый скаллэн нимаз ук вераез отын. И вот со уже возьматэ ини, кыӵе скаллэн кытынгес, чтобы мед сётоз шуса со дӥсякуз. Пудоез дышетыны туж ик секыт ӧй вал, шуо. Татын соослы ческыт комбикорм дасямын. Азьвыл скалъёс сое веръяны шуыса пыро ке вал, табере кыскиськыны дыр вуэмез валаса. Соослэн уже как, асьсэлэн уже йыразы, шуод-а, мар-а ини, соос кыскиськыны тӥни пыро, кудъёсыз но соосыз бӧксыса но сыло. Йӧлзы ке уже веразы тыре ини ке, йӧл кысконо ини ке, соос бӧксыса но сылӥсез вань. 28 миллион манет — со мында усиз возёслы кык роботъёс басьтон. Выль сӧзнэтэ выжыны мугъёс вал. Нырысь ик ужасьёс ӧвӧлэн, собере скалъёслэсь тазалыксэс чаклан вылысь. Роботысь вань лыдпусъёс компьютере пото. Кӧня йӧл сётӥз котькудӥз, кӧня пол кыскиськиз, кызьы сиськиз. Там индивидуально по каждой корове выходит уже, что, допустим, вот посмотрите на эту корову, обратите на неё внимание, уменьшилась жвачка или содержание жира к содержанию белка какая-то. Подходишь и смотришь индивидуально по ней уже всё, и начинаешь работать. Либо садишь её на диету, уменьшаешь количество гранул выдаваемых, или вот ещё какие-то такие ветеринарные, ветеринар сразу обращает внимание на животное, допустим, по вымени там какие-то проблемы. Очень удобно, не надо самим ходить искать что-то. «Трактор» возёсын роботъёслы луыса, скалъёс уй-нунал ӵоже кыскисько. Озьы соос куинь-ньыль пол йӧлзэс сёто. Соин валче табыш поттон но йылӥз, йӧлзы 15 процентлы будӥз. «Тракторын» автоматика технологиез паськыт кутыны тыршо. Таиз робот но жадёнэз валатэк тырше. Пудо сиёнэз скаллы матэгес каре. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Семьяослы мерлыко контрактъя юрттэт сётыны Удмуртиын та арлы 300 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын. Сое 2000-лэсь трос семьяослэн басьтыны луонлыксы вань. Ортчем ар ӵоже Можга ёросын мерлыко контрактъя 42 уж кутскисьёс пусъемын. Пӧлазы пулэсь пӧртэм арбериосты лэсьтӥсь Дмитрий Егоров но. Солэн поттэм ваньбурезлы Удмуртилэн палэназ но кулэяськисьёс вань. Пуэн бырысько вай, тупатъёс лэсьтӥсько, менчиос вагонкен, в основном деревом, да. Маркетологъёс тани звонить каро, уже предлагают на всероссийский уже рынок потыны. Ну, интерес больше получается. То, ну, клоос киник, ну, огнам уг гурты. Ну, юасьёс трос адямиос интересуются. Соизон, соизон интерес адӟем. Пу кытысь шедьтӥськоды, басьтӥськоды? Куасьтэм уже басьтӥсько ини сразу. Ну, куасьтэм материалъёс, ачим уг выриськы заготовкой. Ну, али магазинъёс уже полуфабрикаты, шуо, да, склеенный доскаос, щиты, всё вузо. Туннэ Ленинградэз тушмон котыртэмысь мозмытэм дырысен 78 ар тырме. Быдэс кунын солы сӥзем буре ваён ужрадъёс ортчизы. Ижкарын но ялан ӝуась тыл доры ваем кертэтъёсын но чус улон минутэн тодазы ваизы Россилэн историысьтыз тужгес но секытсэ но бадӟым ыштонъёс ваем учырез. 900 нунал ӵоже котыртэме сюрем карын пӧртэм лыдъян сётонъёсъя миллион но ӝыны пала адями быремын. Отысь ог 70 сюрс улӥсьёс Удмуртие келямын вал. Туннэ шаерамы 30 пала блокадникъёс уло. Шуланы яра, вера «Шулдыр шуландыр» фестивальлэн авторез Александр Иванов, но тодоно кыӵе нуналзэ. Кез ёросысь Олуб гуртын улӥсь воргорон котькуд нуналлэн аспӧртэмлыкезлы паймыны, отысь эскерон ужъёс поттыны но бордаз мукетъёссэ кыскыны быгатэ. Таӵе узорын клубон уктыны но ӧвӧл. Та как раз только Кезский районын. Ну, одӥг-ог шеде Дебёсский районын, северный участокъёсаз. Али до сих пор мон уг тодӥськы, кызьы та лэсьтэмын вал. Тӥни та лэсьтэмын уже тани та, со киын таяз лэсьтыны. Кызьы тае токарный станоке поныны, мон уг тодӥськы. Тани та уже ӵош, ӧвӧл та висъямын мар. Котькуд нуналысь аспӧртэмлыксэ шедьтыны, паймыны быгатон — со ик висъя Кез ёросысь Олуб гуртын улӥсь Александр Ивановез. Воргорон 2008-тӥ аръёсы шаер тодонэн тунсыкъяськыны кутскиз, бордаз пиналъёсты кыскиз. Та дырозь кӧня эскерон ужъёс быдэстэмын ни, лыдъяны гинэ но трос дыр кулэ луоз. Одӥгез сыӵе ужзы «Шулдыр шуландыр» фестивальлы улон сётӥз. Кез ёросын со 2013-тӥ арысен ортче. Пичи дыръям ещё соседэ вера вал, Павел Прокопьевич. Саша, пе, араз огпол шуланы можно. Можно, пе, огназ шула, можно группаен, но малызэ, пе, мон уг тодӥськы. Вяткаын лэсьтылӥзы азьло, Свистунья праздник вал. Ну, тӥни солэн али отголоски кылемын только «Дымковская игрушка». И вот ваньзэ информация люкаса, сэрен тӥни 13-тӥ арын ми люкамы. Туннэ фестивальзы улосвыл куспо инлыкен ортче ни. Уг кышкато калыкын улӥсь «шуланы уг яра, уксёед уз лу» осконъёс но. Ну, уксётэк кылёд, вообще-то, со сказка, начиная, говорит, Петра Первого. Малы со луиз, если вераны ке, со сярысь. Ну, ещё малы со Пётр Первый указал, что если шулады ке, дак наказать карозы. Ямщикъёс, мар-мар, соослэн станцияз лыктыкузы, пе, шуласа мар каро вал, лыктыло. Сигнал сёто, что ми лыккомы. Но сыӵе ик сигнал сёто вал разбойникъёс напасть карыкузы. И соин ик Пётр Первый шуэ, если б ямщикъёс мар кариз ке, дак шуласа пыриз ке станцияз, соослы коньдон ӧвӧл тыроно. Тӥни соин ик: будешь свистеть — денег не будет. Мийым Президент фонды сётэм грант улсын шаерамы «Хранители» премия ялӥзы. Пусйизы уйпал ёросъёсысь сям-йылолъёсты утисьёсты, шаертодосчиосты. Соос пӧлын но «Собиратель» номинациын данъямын вал Александр Иванов но. Раз мынэсьтым как ужме адӟизы, дунъязы, конечно, со шумпотон вал. Но ужъёс азьпалан но трос на, пусъе воргорон. Нырысь ик немец тодосчилэн, Даниэль Мессершмидт ветлэм сюресъя, туристический маршрут усьтон. Эшшо вӧсяськон интыосъя карта лэсьтон. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Матысь арнянуналэ Ижкарын удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» суперфинал вожвылъяськон ортчоз. Отын шаермылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз 14 кырӟасьёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Ваньзы соос «Элькуновидение» конкурслэн пӧртэм аръёсысь вормисьёсыз. Суперфиналын соосты дунъялоз ёросъёсысь ыстэм муртъёслэсь жюри. Кельшем кырӟан понна куаразэ сётыны быгатозы концертэ вуэм учкисьёс но. «Элькуновидение» суперфинал конкурсэ дано куноос чотын пыриськозы Брангуртысь песянайёс. Элькунысьтымы ёросъёс куспын кырӟанъя вожвылъяськон ӵапак соослэсь «Евровидение» вуылэмзэс данъяса кылдӥз. Удмурт песянайёслэн дунневыл крезьгуро улонэз зуркатэмзы дырысен туэ 10 ар тырме. «Элькуновидение» суперфинал та юбилеез сӥлы карон улсын радъяське. Ужрадэ пырыны луоз санитар куронъёсты чакласа, QR-кодъёсын но маскаосын. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.